Bia kɛ mal kä Nuer Online TV Channel, ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn mi bi kɔn liŋ, cala do̱o̱ nɛnɛ ci Murleni ci kɛn wec ɛn te rɛy wec kä Jɔŋley, ci kɛn ɛ mak ala Duk County, ban mɛ dan cot lathin ban jɛ kulɛ liŋ cala den wec ci nɛy ri cop kɛ rɛw cikɛ li̱w thin ɛn rɛy mɛ kɛn mɔ. Bi kɔn mɛ dan cot lat ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi ci thuɔk. Mi ji̱ ram mi jadid, go̱ri nɔ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ cua mal a liŋi kä Nuer Online TV Channel. Ban cu rɛy lɛr kä mi naan bi kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ cala di nɛnɛ, cala di ɣöö ca nɛy di cop kɛ rɛw ca kɛ näk kä Duk County. Ɛn ko̱r ɛmɛ mi tuɔɔk kɛ Duŋɔɔk, ɛnɔ, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ni ciaŋ rɛy wec kä Jɔŋley State, ca kɛn ɛn ɣöö ci ko̱r ce̱t thi̱n kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ti la ɣɔk bi na mac kä na kä naŋ kɛn kɛ mɛn ɛ gaat ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ŋäc kɔn kɛ. Kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛ Murle kiɛ Jɛpɛ. Jɛn daan bi kɔn ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ daan ɛ cɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ kɔk ti cop kɛ di ca naŋ ɔ, bi kɔn liŋ kɛɛl. Cala di nɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thok thiaŋ, ala gua̱a̱th daan la ɣɔk, la kɛn luny jɔk kiɛ la ka nööŋ kɛ lo̱c kɛ jɛ, gua̱a̱th daan a pay kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö la kɛn wä bikɛ lɛ wä go̱r kɛ ti dee cam, kiɛ bikɛ wä bakɛ naŋ laak, ɛnɔ. Wa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ lundiɛn jɔk, cu tuɔɔk kä ɣöö cua kɛ nyuuri kä dee duɔ̱p ɛ Murleni. Mi ca kɛ nyuuri kä dee duɔ̱p ɛ Murleni, cu Murleni cu kɛn gat cu duany mac kä cu kɛn ram kɛl kä gat Nuɛr tɔ̱tɔ̱ cu kɛn cu näk. Kɛ duɔ̱p daan ca lat kɛ jɛ. Cikɛ ram kɛl ci kɛn näk kä gat Nuɛri kiɛ kä wun Nuɛri, kä wuni Nuɛri. Kɛn Murleni cikɛ naath thɔ̱ cikä, cu kɛn ɛ ɣɔn ni ɣöö bikɛ ɣɔk ti cop kɛ 4000, bi kɛn kɛ mac kiɛ bi kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m, ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, kɛn ŋuɛn Nuɛri tin kɔn i̱ yɛn kɛ ɣɔk, kɛn kɛn ilɛ nhɔk ɛn ɣöö dee nɔmɔ dee a tuɔɔk. Ɛnɔ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, jɛn gua̱a̱th dan ɛ nak kɛ wut ɛmɔ kiɛ wut Nuɛri thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kä cua Murle dɔ̱diɛn bä cua jɛ näk bä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn. A jɛn mi kulɛ cop kä ca nɛɛr ɔ cakɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ mi ci tuɔɔk ɔ. Gua̱a̱th dan cakɛ nyuuri kä thi̱n, gua̱a̱th dan kɛn kɛc kɛ. Cu Murleni cu kɛn ɣɔk ɔ tɔ̱ cu kɛn kɛ yiɛl kä naŋ kɛn kɛ kɛ buɔ̱m. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ŋuɛ̈ni jɛ nhɔk. Cukɛ riŋ kɔr Murleni kɛ ɣöö bikɛ ɣɔk tɔ̱ bi kɛn kɛ luɔ̱c jɔk. Kɛ ɣöö kä ɣɔk tit kɔn i̱ ci kɛn kɛ yiɛl kɛ ɣɔk ti cop kɛ 4000. Kɛn ɣɔk ti tɔ̱ wa cu gaat Nuɛri kiɛ wun Nuɛri tin te rɛy wecin wi̱ni mi kä Duk County. Cu kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ cu kɛn kɛ luɔ̱c jɔk kɛ ko̱r. Wa rɛy ko̱r ɛmɔ cukɛ ɣɔk ti 4000 ca mac kä kɛ kiɛ tin ca kɛp kɛ buɔ̱m kä kɛ, cu kɛn kɛ nyɔk mi luny kɛn kɛ jɔk. Riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ rɛy wec kä Anyiel. Anyiel jɛn gua̱thdan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n kiɛ jɛn gua̱thdan ɛn go̱r mɛn ci Murlen jɛ ɣɔn ɛnɔ dee kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kɛ naŋ thi̱n. Gua̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci Duk County Commissioner jɛ lat ɛn ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin ma̱kä naath kɛ Murleni kiɛ ŋuɛ̈ni Murleni ti jiɛn rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area. Ɛn Greater Pibor teni Murleni thi̱n, jɛn gua̱thdan cäŋ kɛnɛ kiɛ jɛn gua̱thdan gua̱c cieŋädiɛn. La kɛn jiɛn thi̱n bikɛ bi rɛy wec wi̱i̱n tin kɔn thieekä kɛ kɛ ɛn gua̱th mi Duk County thieekä kɛ kɛ Murleni. Ci rɛ mɛn ti ka kobo ɛnɔ. Kɛlɛ kɛn bi kɛn gaat bi kɛn bi kɛ pec kɛ naŋ kɛ nuɔk kɛ buɔ̱m ɛnɔ kɛn nɛ kɛn a. Ɛ jɛn daan ɛn ca lat. Wa gua̱th ɛmɛ ci ramdan la commissioner rɛy wec kä Duk County ci kɛn nɔ dee kɛ ramdan la kuäär jäpɛ dee kɛn yɔt kä la kuäär ramdan la governor in kiɛ commissioner in. Cu kɛn nɔ bi kɛn yɔt kä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk jɛ. Wa ci wut dan la kuäär rɛy wec ɛn wi̱ni mi kiɛ kuäär Murleni cu ɛ lat ɛn ɣöö thil mi ŋäcɛ. Jɛn kui̱cä mi naan cɔɔd ɛ la̱t ɛnɔ. Cu kɛn cu päl kɛ duɔ̱ɔ̱p ko cɛ thil ram mi latdɛ duundɛ ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ala tuɔɔk. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat rɔ kɛ kɔr path ëë pay wä ce̱tkɛ mëë dan ɛ ŋäc yɛn ɛ tëëk kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wecɛn wi̱nɛ mi kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa ci ŋuɛ̈ni ti ŋuan lo̱ŋ rɛy wec kä Jɔŋley ci kɛn wä kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ wec jäpä. Wan wi̱ni mi cu kɛn ɣɔk ti cop kɛ ki̱ni da̱ŋ wäl dhieec cu kɛn kɛ mac kɛ buɔ̱m. Ɣɔk ti ki̱ni da̱ŋ wäl dhieec cua kɛ naŋ rɛy wec Murleni mi cɔal kɛ Gumruk County. Gumruk County kɛn wec dɔ̱diɛn cua kɛ pɛc ɣɔk ti cop kɛ ki̱ni wäl dhieec kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Wanɛ mɛ jakɛ lɔc Murleni kä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu ko̱r cu tuɔɔk thi̱n, kä cua ɣɔk tɔ̱tɔ̱ cua kɛ jor. Ni tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni ti ca lat ɛ wä jiɛn kä Jɔŋley. Wa cäŋ ani kɛn kɛ nyɔk mi jɛ kɛn kɛ, kɛn Murleni ci ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cikɛ joor cu mɛn walɛ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Mëë gua̱dhidan mëë ci na ruac kɛ ji̱ Jɔŋley kiɛ ca kua̱r kɔn te Jɔŋley ca kɛ thiec kɛ ɣöö mi ŋäc kɛn mi dan ci ɣɔ̱t ɛ la̱t, cua lat do̱n ɛn ɣöö kua̱c kɛ jɛ. Rɛy wec kä South Sudan mi cɛ te rɛ lat kɛ kiɛ ca na thiec ɛn ɣöö ŋu ci rɔ lat, la jɛ lat kɛ ɣöö thil mi ci rɔ lat, cäŋ tëë mi ci rɔ lat, ci kɛ jep la kɛn a näk ni ciaŋ, naŋ kɛn gaat tiɛni, naŋ kɛn män, naŋ kɛn na, naŋ kɛn ɣɔ̱k, mi ca wä thiec kɛ kua̱rkiɛn la kɛn ɛ cua lo̱k, la kɛn la rɔ kui̱c kɛn mɛn dan lät kɛnɛ. La kɛn la rɔ kui̱c ni kɛn ɛ liŋ ɛn ɛmɔ. Kä ŋäc kɛn thar kɛɛliw. Ba kulɛ lɛl i̱di. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱n ɛmi, ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ näk, ram kɛɛl ɛ gan Nuɛrä, ram kɛɛl ɛ Murle, kä ca ɣɔ̱k ti cop kɛ 4000 kɔn in ca ɣɔn ɛ Murleni dee kɛn kä naŋ ca kɛ nyɔk mi luɔc ɛ kɛ jɔk ɛ ŋuɛ̈n tin kɔn tin te rɛy wec kä Duk County kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ run in rialikä ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛn ɛ ti kɛ ni ti la ben ciaŋ bi ɣɔ̱k Nuɛr bi kɛn kɛ bi naŋ kɛ buɔ̱m, kä naŋ kɛn gaat wa ci run cu rialikä cu kɛn kɛ cu joc, kä cu kɛn ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cu kɛn kɛ luɔ̱c jɔk kɛ buɔ̱m ɛn dan ca lat. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛl. Bia tekɛ mal, bye bye.